Tuni hin video thah khat nasem u tin, jan hin langa thilsoh chungchang pa hin neokhat thu hi kaga sei nom hin, jeh chun hiche video hi sem khel thei ding kahin ti hin, jeh chun thu hung sei tam talouvin. Hiche laiya video a hin namu, koi a hin namu chet soh kei ding u hivin. Jan hin dunga chu ahung viral hi in na. eimi ho gari khat hi Longho hin ating uvin, alai tin nauva chu avon ho ahilouleh achil le lo tampi kipu in, chu akeh khat alahpeh uva, chuban le mi kengkoh ana san jong alahpeh in ala, tobang chan dia chu ukeng ne ho hi chat hiuvin na. Eihon la tuni chan geiyin imacha in, imacha jong ibol pouvin, chuban le achung thu bong isei pouvin. Hitia hi eiho chunga hi amaho ahi mama jeng uvin. Eihon la bo, eihon la imacha kilo theilou. Hitia imo vetvet jeng diu ham? Miten ichunga thilse abol a le eiho hin hitia hi vetvet jeng ding tiu tam ong khe ta hi na. Eiho igenthei lou vang ngon la che le vale ho kagena genthei hiuvin. Eiho in muna nomtah itou hiuvin na, hinla ache le vale ho dingin gelpeh u tin, amaho tobanga genthei thoh hiuvin. Tobanga genthei thoh nau hi eihon iti bol leu hen amahon tobanga hung umlou diu ham ti hi ngaito joh u tiuvin. Ukeng ne ho hi umchan hi Pathen hou khat hi, Pathen hou hiuvin amahon. Ahivanga amaho Pathen hou hi, amahon Pathen ahou hi Satan Pathen ahou u ham kihepon na. Christian khat chunga hitobanga hi suse u hiuvin. Eihon iche le vale ma nauva eiho eitin jing un, ivon ho eilahpeh jing un, noise tah in kibol jing un, hinla tuni chan geiyin eihon achung uva hi imacha ibol lou, ibol kha pouvin, thilse jong ibol kha pouvin, ahilouleh lethuhna jong inei deh pouvin na. Chu igel tu chena le ilethuh lou thotho diu le, hitia amahon eibol genthei thei a hitia hi um um jing diu ham na? Amahon eithat eiman jong le hitobanga hi um jing diu ham, ahilouleh ivon u ahilouleh in le lou ho tobanga hi amahon ihalpeh u le tobanga hi mo vet thimthim ding diu ham na? Hinge langkhat in sei le mi tha mi mat kiti hi bol jong bol lou ding hijongle, mite asena le eijong se ding, mite aphat le eijong phat ding ahin na. Miten eibol dan dan uva lethuh chet chet a kibol thei le vang chu kadeisah ahin. Eiho hin kipumkhatna hi kiti hi um momo lou ahin, unity strength iti vang uva eiho lah hin unity kiti himhim umlou ahin na. Changmala pan hi galjona hi itiu ham ijong khepon. Thil khat ibol dinga le ichanga phut ngai, thilpha khat ibol dinga le ichanga phut ngai. Koimachan ikithopi uva vanga chu thilpha khat ibol a le eisei sei, eisei sei, eisei sei ding u inung ma a dimset a um nalai ahi na, tobang geiya chu eiho society hi ihi nalai. Chuban le tuni chan a hin galvang hi aumpoi tipung, galvang hi aum in, hivangin meipum ahilouleh meithal agin lou thu ahin, hinla tuni chan a hin sum kidong hi aum jing ahin na. Sum kidong ho ahina bang chan a che ham, chelou ham hung khelou. Ahina bang chan a che le phanan tin, ahilou bang chan a che le vang chu Pathen aum na, Pathen in nahetsoh kei diu, nathilpha bol ahilouleh nathilse bol, aboina hetsoh, record kikoi ding ahin na, chu nangho se le pha hetna ahitan. Tuni chan gei nong sum hi neo neo chai ho society a ikidong jeng uvin, chuban le gal hung kipat til a chun isopi u Israel a ho nong sum le lo tampi ahin thot uvin na, ahung thot doh momo hi amaho seidan a hi crore khat val ding a hi tahsan ahiuvin. Chu jouse jong chu ahina dim bang chan a iman u ham ahilouleh, chu jong chu achena dim bang chan a iche u ham, chelou ham, chu jong hi koiman kihe talou na. Chu chan geiya chu ihi nalai uvin. Achena bang geiya chelou vang chu phanan tin, tobang ho hi pa um soh kei hin, mihem in atutu kia an hin, nangin thil relation a thilpha nabol a le, thilpha langa hung in tin, thilse nabol a le thilse langa hung kidonbut in, chu chu nangho se le pha kihetna ahitan tin, ken tunia kasei nom chu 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 tu ipun. Tunia hi eiho iboinau ahilouleh ilung ikhatnau hi tuni chan geiya hin ukeng nete hin che le vale lampi hi, Kuki te gari hi ti popo le lahpeh peh te ilahpeh u, ijole i underpant nasan jong ihin lahpeh nalai diu ahin na, ijole nachen sa nge jong ihin lahpeh chete, nakamsung nge, nalei nasan jong ihin lahpeh chete, imacha nadonbut thei nalou diu ahi, hiche hi imasang u ahi nalai hi chun, chu hi um thei lou nanga ipi bol leu hen pha ham ti chu. Nahon nang hel chu kei ding hin, mipi in kibol le la jo te le, oi mo, mipi in ahilou le, mipi hin movement i del jeng diu tam, lamkai khuti um lou ahi on, i bol cha jeng diu tam, na chu hong he hoi tan kigel phau tivin, i chung uva hi tabanga min noise kichan ding hi, min ei noise dan hi vet a le thangtom mama hi tan hi chun, eiho ipi i bol uva pha ham ti chu nahon nang kihet doh diu hin tin, ipi le tunia ka ga lunggel ka ga sei doh thei chan chu tan tin. Pha dang kit dang le video nin kimuto khom ta tin, bala ka channel jong hin support jing pen lang, subscribe nai lou nin subscribe pi jing ding jong kiti ve hang, tunia dingin hi chan in chai tang.